Pini Assam University Diphu Campus adung arong along Philip Bey ahem me chopidet. Hemtun pi achetai adim along ingdeng pho Karbi kur pho nihang longri amei kangni pon. Moti Terang arong Panbari polling station BJP local committee atum pen lamvoi mate lamklar kipi. Kardom, Inglongkiri abirta pen neli Sami Nirtina Teronpi, non birta thepi pen arju pon-ik tha. Karbi Anglong along kedo Assam University Diphu Campus adung Dok Terang arong along pini Jamini phai krethrok arni Philip Bey ahem me rihing amei ajoine hem me chopidet. Birta ketok bom apor ahut anke ahem penang ahormu nahok ponlo pusi birta nangpachinidun. Sitame birta ketok bom apor ahut anke hem ahormu ko-an nahok ponlone klardak abirta riplong pamemelang. Labangso Philip Bey ahem me kecho ponlong ke pini por phai phli apor pusi ahem ahemphu atum pen birta nangpachini pon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Inglongkiri abirta. Rate hen kedam aphi lo. Amatsi ke hem dobang ave, hem chingkir kangcheklo, latum kethang agom longle, non pun nang kuri kuri si kevanglo. Pinso abang ta nangchingkoi nangchingthulo kevang tong hem me cho pu ma. Kopi koson pensi kecholonglok lo la? Chininedetlo, current kechita so ne pilone, latum ke la. Current anta off. Theng ka use je mat. Theng gas anta bon kanglaplo, tibong atum ke kosonlo ma. Document angton ta. Ajatlo, document lo school. Oso school tu na pe ari anta avelo, eke. Angton document mama la. Inut ta avelo dak ke. Mane amonit si hadi. Bang thombe namar gari pen namjuilo. Hem ingkir kangcheklo la. Gas anta sob off kanglaplo, current anta off kanglaplo mongve pu mane. Anke non ke redam phisi ahem me chodetlo, amat ke hemphu anta thang chipo kepilo. Penang so ta gari pen kachingkoi kachingthulo. Amek arvang vanglo bong atum pu alang ma. Kopi pilo ma hem along kedo ke? Jat ta dolo kopilo misi nang hormu ta dolo dak ke. Ko bai invite ta. Computer, TV, oh, pule ang bathan nang yo, ni ke chininedetlo. Matha ong ke office do, computer do, ke inverter do, la TV, socket, sob almari, fridge, sob ta deglo. Documents anta, sofa anta deglo la ta isi ta chelonglelo non. Avelo. Kama se kom 15 20 lakh ka saman me chodetlo. Documents anta ave pin osomar documents, apar documents, piso documents sob anta ave pin, jat puta chelong ilo. Angton ta apa jat pin lo. Apin ta la lo. Oso ta hol. Oso ta hol. Punja sathi lakh tangka ke me chodetlo. Tangte nanglitum la, nanglitum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council pen kachini media song. তিনিজনে থাকোঁ, মোৰ সৰু ল'ৰা এটা 5 বছৰ ৰানিং হৈ আছে আৰু মই, মোৰ হাজবেণ্ড, তিনিজনেই আছোঁ। তিনিজনৰ নামকেইটা কৈ দিব নেকি? ফিলিপ বে, মোৰ ল'ৰাৰ নাম আলন বে, মোৰ নাম অৰ্চনা টিচপে। আপোনাৰ হাজবেণ্ডে কি কৰে? PWD চাকৰি কৰে। এই ঘটনাটো হওঁতে তেওঁ ক'ত আছিলে? লগতে আছিলে বাগানত। মানে গোটেই গৰাকীয়ে বাগানত গুচি গৈছিলে? আমাৰ ৰবৰ প্ৰায় বাগান কিমান সৰু। টকাৰ কিবাটো লছটো হৈছে আজি? এষ্টিমেট এটা? এনেকেই হ'ব, বহুতখিনি বস্তু আছে। মোৰ সোণৰ চেইন এটা আছিলে, খাৰু আছিলে, আঙুঠি আছিলে আৰু ৰূপৰ কেইটামান আছিলে, চেইন এইবিলাক। ধৰি যায়। মই ইমানখিনি ক'ব নোৱাৰো। আৰু দেখাত জনা, গম পাইছো যে আমি ফায়াৰ ব্ৰিগেড আহোঁতে প্ৰায় পলম হ'ল। সেই তাৰ মাজতে যে গাঁৱৰ মানুহে কি কৰিলে? গাঁৱৰ মানুহখিনি প্ৰথমে মাইকী কেইটাহে আছিলে, মাইকী কেইজনীহে আছিলে, মতা কেইজনমান, মতা কেইটা নাথাকে ঘৰত। খেতি কৰিবলৈ যায়, আমি গাঁৱত বহি আছো। তো মাইকী কেইজনী আছিলে, সিহঁতে ফোন কৰিছিলে, মাইকী কেইজনী কিমানখিনি কৰিব, কাৰেণ্টৰ লগতে লাগিছে জুইটো। আৰু জুই লগাটো কি কাৰেণ্টৰ? কাৰেণ্টৰ লগত লাগিছে। চিলিণ্ডাৰ থকা শুনিছো, চিলিণ্ডাৰ কিবা হৈছে? চিলিণ্ডাৰ ক'ব পৰা নাই, আমি এনে আপোনালোকে যেনেকে দেখা পাইছে, মই আহি সেনেকে দেখা পালো। ঘটনাটো কিমান সময়ত হৈছে? 20 মিনিট মান লাগিছে চাগে এনেকে। প্ৰায় 3টামান বজাত হ'ব ন? অ, টাইমটো মই ক'ব নোৱাৰো, কোৱা নাপালো নে চিনি। Nat bhasa lo tiki matha pen ni phiri pen lo. আৰু অট'নমাছ কাউন্সিলত কিবা এটা অনুৰোধ কৰিবলৈ আছে নেকি? সেয়াই আৰু, ঘৰটো জ্বলিলে আমাৰ তুলিৰাম ছাৰে যদি কিবা এটা চিন্তা কৰে আমালৈ, সেইটোৱে অনুৰোধ জনালোঁ আৰু ছাৰৰ কাৰণে। Me kachoningriji ke lapulo la non mat sus tame i chengthang plom nang ape rita avelo lasi dang kup an ma ladak la me kechopon ahormu a documents pirthe do-an lan kechopon lapen laso a apartment ke la kethe keding atum ta laso ahem abangpi aphan ram nang pusi nelitum ke choningrilo. Rong so penta. Non chengthang plom nang ape rita avedetlo. Ichoki, ichoki. Pulang ma. Kethe keding atum along ta nelitum choningri nangkokpo. Non ke ki pulang kave tangdet apor ke mekri meklang lo, non ke nelitum ke rong asor ke kai pho phe lo mati. Nehem sonsi mane sonji mane pu chininelo ri chedam ruplo. Hen keche da. Amang ke ho risi phuna kuri lo. Anke hem ari me cho era phisi yo nang kechele. Anke pinso abang ta kari pen kachingkoi kachingthulo me karak vaklo arloso abang ta pulang ma lam nang dang chithan dekte detlo chingki dektelo. Jok aphan ta nanglitum aphan an ta lo. Aso ta bihek lang pinso soi nuvet alon ko. Ape ri school ta CBSE si padun. Aini proman ta me cholaplo. Avelo. Lahen ihum kaju poche ahormu এইকেইদিন স্কুল বন্ধ আছিলে, মোৰ ল'ৰা CBSEত যায়। ল'ৰাটো স্কুল বন্ধ বুলি কোৱাৰ কাৰণে আমাৰ বাগান এটা আছে, ৰবাৰ বাগান। তো হলিডে কোৱাৰ কাৰণে আমি বাগানত গুচি যাওঁ ৰাতিপুৱাকে। আমি গোটেইকেইটা গুচি যাওঁ। গধূলি ল'ৰা টিউচন আছে, সি গুচি আহে। তো এইকেইদিন বাগানৰ, ৰবাৰ বাগানৰ অলপমান জংঘল কটা হৈছে, তাতে অলপমান কচু চচু লগাম কৈ পেলাই ওলাই যাওঁ। ঘৰত এনেকুৱা হ'ব বুলি গম পোৱা নাছিলোঁ। ঘৰত বহুতখিনি বস্তু আছে, মই ইমান কষ্টৰে গোটাইছোঁ, এসাঁজ খাওঁ নাখাওঁ এনেকে বস্তুকেইটা গোটাইছিলোঁ। ঘৰত মোৰ বহুতখিনি বস্তু আছে, মোৰ প্ৰিণ্টাৰ আছে, কম্পিউটাৰ আছে, ফ্ৰিজ আৰু চকী, চফা। ডকুমেণ্টছ কেইটা, কিতাপ পত্ৰ, কাগজ পত্ৰটো এনেকেই জ্বলিবই, এইটো চবেই জানে ঘৰটো জ্বলিছে। আৰু বস্তু, মেইন মেইন বস্তুকেইটা মোৰ বহুত জ্বলিলে, চফা ডানলপবিলাক আছিলে আৰু বহুতখিনি। Pini Jami niphai krethrok arni, Nihang Longri Amei Karbi Hemtunpi Adim along ingdeng pho kechok katalon pon. Laso along Karbi Anglong Women Justice Forum mate KAWJF asong pen akehaipi Biulet Beypi atum sitame pini Hanjanglangso along ingdeng pho Karbi Kurpho Nihang Longri Amei katalon along chetongdun. Lasi non kevangji ahut sitame lapuson Karbi Kurpho Nihang Longri Amei talon ponbomji lang pusi Karbi Kurpho Nihang Longri Amei atum pen pini katalon amei along pachetok pon. Kedamtang Jamipo niphai kep suri hini ra ingkoi ra hini arni Panbari polling station along opposition party atum pen hur kepachudut Panbari polling station Muti Terang arong along ajat a development ta longle pusi MAC Richard Tokbi aphan akoi kevan aphuthak pini BJP Panbari polling station local committee atum pen lamklar mate lamvoi pipon. Bangso pherangke amei along kaningje pon lake, MAC Richard Tokbi aphan akoi kevan lake angkur kave alam lo pusi opposition party atum aphan pini BJP local committee atum pen lamvoi pipon thu. Lapen lasonsi Panbari polling station along non MAC Richard Tokbi haidet pensi kachingthur amo ta kedo pusi local committee atum pen pachini pon thu. Lasonsi kaprek kaprek development MAC akehai pen kipi pon do-o pusi pini laso press meet along pen paklang pon. Rongjangphong pen Robinson Timung, Inglong Kiri abirta. Non already additional list nangdun-elo, 35 houses nangledun-elo, kena ke nanglevekpo lake. Lapen neli methang non ilitum MAC sir aphan ta choro kangtung, alangli MAC chot sitame ilitum Duar Bagori aphan, Deithor lapen Dolamara aphan, Dolamara town committee alangli ivan pilo. Laso ivanpi along sitame ilitum non ladak PMAYG a list kave atum aphan neli methang masi PMAYG a list selamsi ahem document select si neli methang masi rong atum aphan patta nangji, patta pensi laso ke town committee along ke patta pensi nangji pusi neli methang masi bokhat ponsi alanglitum aphan document size lempi eight code affidavit kuri pisi, jomalo, toklo. Ha, to bothai lo, neli methang masi, lasi. Hadak setame 38, sorry, 38 house dolo dak ta. Lasi total pangrum elo bote 73 house, Moti Terang atum aphan PMAYG, lapen PMAYG nangle vekpo lake. Lake neli non le pudamde setame, non ningkan isi hini pi ke lake nangle vekpo, nangle si nangle tongthek thelu phan cholo setame lake nangle vekpo lake. Lapen labangso appeal, non nelitum do setame, apang kunil, ake ekdom ukhal bam side setame, non MAC akang hon pen laso ta land development nangpilo. Bachikrang apilong setame, lason dak thak, land development nangpilo. Siduk la akam, ko-an ne anglong, lapu teplong ason pen nelitum, rat hoi job card klem pen pacheklam si non, ladak dak kechutuki along le pinselam pilo. Lapen Orunodoi, Orunodoi setame angton a PS pen, isi bang kepathik tang ateng si nelitum setame, lang si pipon setame nelitum pilongle pu kali, pilong 70. Seta kelongle atum dolang. Lake neli mata chinilo, kado chinilo setame, koson apuji ho, nolom ke, monit atum ke, ihem irit kechan apote, isomar rai chan, kechan dolo pote, mane aphan ke Don Bosco padun bang kado tahai lo, mane aphan ke government school padun tahai lo. Mane iri chingdon de asonsi, mane lason dak thaksi, ipi setame pale tongthek thedetlo. Neli kudanya bang ke. Lapen ole setame nelitum 40 jon aphan pilonglo. Pilongle pin pu kali, pilonglo lata. Setame kelongle atum dolang he, nelitum. Ako adhek bang ke bidhwa pension. Bidhwa pension ta neli kono kene more than 40 plus ne do neli pilong, neli methang masi pamode. Along pen ke bidhwa pension neli si, itu nuri ke to bang thanu atung bang ke. Keduk apotlo he, ison ilon bang ke, keduk apotlo. Hala hem epi atum bang ta document chokche-et. Adhek ke death certificate ave, adhek ke Aadhaar card ave. Lake neli ningje te ane, than te ane ne. Pirthe masi chinilo document chokche pulote, jonghe nangli inghon ingtung, jonghe nangli rap ingtung setame, document kechokche ajoine, nangli scheme longdunde. Lasi halaso ahut setame penang an ahem epi atum ke death certificate chulai dak the ajoine, lapen Aadhaar card si selam the ajoine pen, amatsi nelitum jong Aron Barim do alangli, dhorom alam dak plakple pen ajoine si alangli ladak Honghari, lapen mate Aron Barim do o, ajoine si alangli kematha ajoine si ladak Rongker ahem setame alangli MAC fund han hoi pen setame alangli nelitum aphan ne pilo, ahem ta kim longlo lapen pining a Rongker setame ladak Moti Terang arat atum ke ale jo enlonglo ba, sang longlo ba, use longlo. Kote ko-an si MAC aphan nelitum kiru re nanglang. Lake laso open stage ke okol mane individual aphan si pibom ko alilo, ba laso Rongker ahem ke mane individual aphan si pibom ko alam kalilo. Laso Rongker ke ladak do Moti Terang, ladak ke mane ASDC do tahai lo, mane Congress do tahai lo, mane BJP mane do tahai lo, mane ajat party do setame, ka-use ke all in all mati angton amonit si use longlo ma, angton amonit si lake useful hormulo. Tangte kopi apotsi non MAC aphan kam nangpipe, development nangpipe, kaningje dam rat ke lake chokche, pusi neli jongdam angtung. Lapen ilitum arong JJM pen setame lang ave pu. Korte mamane atum loba position atum, mining je atum pu tame pu lang nangpipe ajatje pu seta ladak neli methang masi central scheme pen, central team pensi bang. Neli masi vanlo, ahem ahem kosonsi geotag marilo, survey pidun-etlo, a list tok pidun-etlo, lo pidun-etlo, neli methang si computer pen thengsi la-an dolo pu anta ahem pidun-etlo. Lake non neli pu bang ke mo pen korte pu asonsi nangle tongthek thelo. Non ne nanglele setame in future ningkan isi hini aphi ke nanglepo. Non nelitum to ruling along party along dodun koklo. Seta nelitum labangso party along klemdunde mane atum jongsi nangklem pu setame halaso scheme ke lake nangle vek. Lason athaksi PMAYG nanglele pin. Ahok tema nanglele pu apot ke nanglele seta ha aphrang Congress ura din ahut economic census pu vanglo halaso ahut setame halaso ahut ta economic census ta nelitum arong bang ke nangklem piponpe. Mane ahem damde pu lapu census puri dam taptar ti ama halaso ahut bang ke neli methang amat ta party along an kini dudang amatsi thang a haso kan keklem nami kedam ni chini nadet ajoine si halaso ahut list pidun nangledet amatsi PMAYG nelitum arong nangleledetlo. Lason athaksi neli non MAC along cherapdunlo pen ke neli methang amatsi thurplutsi ahem ahem geotag mari dam pen non already additional list along nangdun-etlo 35 houses nangledun-etlo ke nake nangle vekpo lake. Lapen neli methang non nelitum MAC sir aphan ta choro kangtung alangli MAC chot. Lasi pini nanglitum press club hoi pen ilitum mate dak Panbaria youth hoi pen ilitum nanglitum aphan lam klar nangchipidunji alamthe ke lapu henlo je kedamtang apor mate ilitum aphan aphrang aphrang MAC ba EM sitame ilitum dak pen pahaidunlo puvoiphit sitame ilitum aphan lapuson ason ason scheme MAC hoi pen pu ilitum chetheklongle ba do tahailo mene sitame aphrang apor ke lapu angthek lang le nelitum along. Sitame pini ajat le punon BJP government vangdet pen ba non ilitum kikhibom MAC sir kabor-i mate ilitum aphan nangkemang pipon mate nang kabor-i pipon along ilitum aphan kedamtang apor lasonsi akoi nangpilo je thang scheme ta dak Panbaria PS mate Moti Terang aphan ke nangpipe pu. Lasi laso alamthe abang ke ahok kali pusi nelitum puji pima ilitum along non sitame la